พฤษภกาสร อีกกุญชรอันปลดปลง โททนต์เสน่งคง สำคัญหมายในกายมี นรชาติวางวาย มลายสิ้นทั้งอินทรีย์ สถิตทั่วแต่ชั่วดี ประดับไว้ในโลกา ตื่นเจ้าขึ้นมาก็ยิ้มแย้มแจ่มใส ทุกข์โศกโรคภัยหายไปหมดสิ้น ขอความนอบน้อม แด่พระรัตนตรัย อันมีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เป็น สรณะที่พึ่ง ขอกราบแนบไต่ไหว้สาถวายความเคารพ ครูบาอาจารย์ พระมหาเถรานุเถระ ต้านเจ้าคณะพระสังฆาธิการ พระภิกษุสามเณรเจ้า จุตน จุองค์ กู้วัดวาอาราม พร้อมตึงสำนักตี้พักสงฆ์โตยเน่อ ก็ขอความเจริญในธรรม เจริญปอน มายังบรรดาป้อออกแม่ออกศรัทธา ต้านสาธุชนนักศีลนักบุญคุณดีตังหลาย ตื่นจืนขึ้นมาแล้วก็มางมงมซอมซอมหาโทรศัพท์เครื่องฮับวิทยุก็ต๋าม ก็มาเปิดฟังรายการ สัพเพเหระปกิณณกะ ค่อนรุ่งใก้แจ้ง รายการเสียงธรรมแสงทอง รายการเสียงธรรมแสงทองนี้ก็ฮับผิดชอบบริหารเวลา ดำเนินรายการโดยต๋นตั๋วแห่งอาตมาภาพ เก๊ากระผมตุ๊ลุงนันท์ ชัยวัฒน์ นาคเสโน ก็มานั่งจัดรายการอยู่ตี้บนห้องส่งของวัดพระธาตุดอยน้อย ตำบลดอยหล่อ อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเจียงใหม่ มาปบมาปะกั๋นในยามค่ำคืนดึกดึกดื่นดื่นก่อนแจ้ง ตี้เปิ้นก่ำลังหลับใหลกั๋น นอนหลับกั๋น อาหารต๋าเนาะ ก๋านพักผ่อน นอนหลับนี่เป๋นก๋านพักผ่อนตี้ดีตี้สุด พักผ่อนเอาบ่าเอาแฮง ไว้ทำงานก๋านวันพูกแถมอีก สะสมพลังงาน พลังกาย พลังใจ๋ นะ เอาหื้อหลับอิ่มนะ เพราะว่าหลับหลุ่มดีนะ มันสบายอกสบายใจ๋ ก็หานอนบ่หลับนี่ โอ้ มันบ่ม่วนเนาะ ต๋ามิงมิงมองมองนะ แต่ในขณะเดียวกั๋นอย่าง สว. เฮาตังหลายเนาะ คนสูงวัย คนเฒ่า คนแก่ เฮากันตื่นมาแล้ว ตึงนอนบ่หลับแล้วเนาะ สมัยตุ๊ลุงเป๋นละอ่อนน้อย เป๋นคนบ้าน เป๋นละอ่อนนะ กันสะดุ้งตื่นเมื่อคืนปอเดิ็ก อี่แม่ยังลุกมานั่งอยู่ป๋ายตี๋นหะ แล้วมาเคี้ยวหมาก ก็ว่านอนบ่หลับบ่เฮ้ย นะ มาเคี้ยวหมากยะยะใจ๋นะ แล้วก็มากึ๊ดเนาะ ว่าก่อนมันจะแจ้งเนี่ย ก็มาฟังรายการตุ๊ลุงไป ก่อนตี้จะได้เอิ้นเอ่ยไปตางคลื่นบุญสถานีต่างๆ ตุ๊ลุงจะได้ไหว้พระกั๋นเน่อ เป๋นเบื้องต้นเนาะ ไหว้พระกั๋นเป๋นเบื้องต้นเหียก่อน เปื้อความเป๋นสิริ เป๋นมังคละ เป๋นมงคลกับตนกับโต ครอบครัวเฮาอยู่ดีมีสุข ปราศจากทุกข์โศกโรคภัยเน่อ ข้อเจ็บบ่หื้อมาใก้ ข้อไข้จะบ่หื้อมาก๋ายเนาะ อยู่ก้ำจูปู๋จาศาสนาไปเมินๆ เนาะ พร้อมแล้วก็กราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Sabbītiyo vivajjantu sabbarogo vinassatu mā te bhavatvantarāyo sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. เอาละเนาะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ตุ๊ลุงก็ปิ้นเกล้าปิ้นโหเนาะ นำสวดมนต์ไปปิ้นตี้เรียบร้อย ก็ขอคุณพระติไตรรัตนะผ่านแผ้วพระแก้วเจ้าตังสามประการเนาะ จงดลบันดาลมาปกป้องคุ้มครองฮักษา วัดวาอาราม พร้อมโดยตังข่วงแก้วตังสาม ตลอดถึงฮักษายังครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สามเณรเจ้าอยู่กับวัดกับวา มาเผยแผ่สัจธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า นำมาปิ้นหน่อเนื้อนาบุญ ศรัทธาญาติโยมได้ทำบุญทำกุศลมาปิ้นเกล้าปิ้นกันนำกึดสร้างห้างแป๋ง ปกแป๋งศาลากาในวิหารกานี่ เสนาสนะภายในวัดเนาะ จนก๋านกุ้งรุ่งเรือง แล้วก็ได้ปิ้นหน่อเนื้อนาบุญศรัทธานะ ได้มาทำบุญกัน ศรัทธาญาติโยมก็เหมือนกัน ป้อหลวงแม่หลวงก็ขอหื้อมีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงเน้อ ได้มาปิ้นร่มโพธิ์ร่มไทรของลูกของหลานเนาะ ตุ๊ลุงก็ขอปิ้นก๋ำลังอกก๋ำลังใจ๋ อี่ป้ออี่แม่ตี้เดินเหินไปไหนตังใดบ่ใค่ได้ ก็เอาวิทยุเนี่ยเน้อ ปิ้นกู้ปิ้นกีมกั๋นไปเนาะ ป้อบ้านแม่บ้านก็ดี จะขับรถขับลาออกคุ้มออกโฮไปกาดไปหลีตี้ไหนก็ต๋าม ก็ขอหื้อมีสติก่อนสตาร์ทเน้อ รถมันนักมันหลาย ระวังตึงรถเปิ้น ระวังตึงรถเฮาเนาะ เวลาว่าไฟ แดงเปิดนี่เนาะ มันย่างจ่อกั๋นเนี่ย โอ้ เป็นกิโลบ่ ก็เวลาไฟเขียวออกเนี่ย พอมันไปต่างขุดนะ ไปพอยังบีบินเนี่ย เปิ้นว่านะ โวยไผโวยมัน ก็ฟั่งจะปิ๊กบ้านปิ๊กจองไปทำการทำงานกั๋นเนี่ย ใจ๊ความระมัดระวัง อย่าได้ประมาทเน้อ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยทั้งขาไป ทั้งขากลับเนาะ เอาละ ต่อไปจะเอิ้นเอ่ยไปตังคลื่นบุญสถานีวิทยุในเครือข่ายตี้เปิ้นฮับสัญญาณรายการธรรมะส่งเวลาตั้งแต่ตี 3 ถึง 5 โมงดังต่อไปนี้เน้อ ก็ขอขอบคุณสถานีวิทยุคลื่นพระพุทธศาสนา การศึกษาและวัฒนธรรม ของวัดฝายหินเน้อ ตำบลสุเต็บ อำเภอเมืองเจียงใหม่ FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์ โดยเมตตาบารมีธรรมอาจารย์พระครูสมุห์วิสุวัฒน์วรกิจโจ องคลงค์ในเมืองก็ฟังตั้งแต่เพลงไทยลูกกรุงมาละ ก็ฟังกั๋น ขอบคุณสถานีวิทยุคณะสงฆ์อำเภอฝาง ตั้งอยู่ตี้วัดพระพุทธบาทอุดม น้ำบ่อซาววา สำนักวิปัสสนาเนาะ FM 100.25 เมกะเฮิรตซ์ โดยเมตตาบารมีธรรมหลวงป้อพระครูสุจิตานุรักษ์ หลวงป้อใหญ่เจ้าคณะอำเภอฝางเน้อ ขอบคุณตุ๊ปี้จ๋ำเริญโชติธัมโม ลิงก์สัญญาณไปปี้น้องฝางแม่อายไชยปราการ ฟังกั๋นมากโป่งหลงหลายตวยเน้อ ขอบคุณสถานีวิทยุแดนดินถิ่นล้านนา ตั้งอยู่ตี้บ้านโฮงโง ตำบลน้ำบ่อหลง อำเภอสันป่าตองเน้อ FM 103.50 เมกะเฮิรตซ์ โดยปี้อ้ายใต้หูเฮาเนาะ คุณรุจิ สมบัติเงาคำ และสองเฒ่าเฝ้าลานจากน้ำบ่อหลงตวยเน้อ ขอบคุณสถานีคลื่นธรรมะของชุมชนวัดห้วยตองสัก ตำบลโขงเปา อำเภอจอมตอง FM 98.75 เมกะเฮิรตซ์ โดยเมตตาบารมีธรรมอาจารย์พระครูวาปีวรมานิตเน้อ โซนใต้สายใต้ก็ฟังมาละตั้งแต่เพลง ขอบคุณสถานีวิทยุมนต์เสียงธรรมจากอำเภอแม่แจ่มวัดบุพารามเน้อ FM 106.25 เมกะเฮิรตซ์ โดยเมตตาบารมีธรรมหลวงป้อพระครูมงคลวิสิทธิ์ หลวงป้อใหญ่ เจ้าคณะอำเภอแม่แจ่มเน้อ แล้วก็ขอขอบคุณท่านปลัดอุทัย ตึงสองอุทัยตวย ขอบคุณสถานีวิทยุ Next Neo Radio FM 96.75 เมกะเฮิรตซ์ ตั้งอยู่ตี้บ้านโจ๋ง ตำบลทุ่งขวาว ห้างหุ้นส่วนจำกัดอนุสรณ์เรดิโอ แล้วก็ขอบคุณสถานีวิทยุชุมชนคนเหนือเขื่อน ตั้งอยู่ตี้บ้านดุงดำ อำเภอฮอด จังหวัดเจียงใหม่ FM 90.75 เมกะเฮิรตซ์ และขอขอบคุณสถานีวิทยุเพื่อการศึกษาและพัฒนาอาชีพ R Radio Network FM 103.00 เมกะเฮิรตซ์ อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง พร้อมตึงสองสถานีนะเนาะ แล้วก็ขอบคุณสถานีวิทยุ มจร ลำปาง วิทยาลัยสงฆ์นครลำปาง วัดบุญวาทย์วิหารเนอะ FM 106.50 เมกะเฮิรตซ์ โดยท่านดอกเตอร์จิรศักดิ์ ปันลำ ผู้อำนวยการสถานีของเฮาโดยนะฮะ แล้วขอบคุณดอกเตอร์พัชริยา ฟองจันตา ดอกเตอร์แอมนี่เป็นฝ่ายวิทยุลิงก์สัญญาณไป พี่น้องลำปางก็ฟังกันหลวงหลายเด้อ มากโป่งหลวงหลาย เมืองรถม้า เขลางค์นคร แล้วก็พี่น้องบ้านไกลเด้อ สถานีวิทยุสีคำเรดิโอ บ้านนาเหลืองนอก อำเภอเวียงสา จังหวัดน่านเด้อ FM 92.50 เมกะเฮิรตซ์นะ อันนี้เป็นรายนามสถานีคลื่นบุญแต่ละคลื่นบุญต่างๆ เด้อ ศรัทธาญาติโยม ตี้เปิ้นลิงก์สัญญาณไป นำเอาเสียงตุ๊ลุงนี่ไปออกจากสถานีเปิ้น แล้วก็ขยับขยื่นขยายกระจายเสียงไปตี้พี่น้องศรัทธาต่างบ้านต่างจองกันเนาะ ได้ฟังกันพร้อมโตถึงกัน ที่เฮาได้มาฟังกันนะ ตื่นจืนขึ้นมาก็ได้ฟังธรรมะของชุมชนเฮานี่นะ ได้ฟังกันมากโป่งหลวงหลาย ที่เปิ้นหลับก็หลาย ไผตื่นมาก็ฟัง ประคับประคองไปเนาะ หื้อมันแจ้ง ฉะนั้นบรรดาพ่อแม่พี่น้องศรัทธานาบุญ เฮาได้เกิดมานะ ปบใส่คุณแก้วทั้งสาม ในพระพุทธศาสนาเนี่ย เป็นนาบุญอันยิ่งใหญ่เนอะ ศรัทธาเนาะ ตื่นจืนขึ้นมาก็ได้ฟังศีลฟังธรรมนะ วันนี้จะได้ไหว้พระรับศีลกันกะเนาะ เข้าวัสสาศีลแรกเนอะ วันนี้เสาร์แรกโดย วันนี้เป็นวันเสาร์ เสาร์แรกของ การเข้าวัสสานี่ รายการตุ๊ลุงนี่ถ้าถึงวันเสาร์นี่ก็จะเป็นการทำกิจกรรมยกวัดมาบ้านดอก ยกวัดมาบ้านก็คือหมายความว่าจำลอง สร้างจินตนาการเนาะ เหมือนเฮาไปวัดไปวา อีป้ออีแม่เขาเมื่อก่อน โอ้ย แต๊ๆ ด้วย แต่ก่อนนี่เป็นกูกับปู่จ๋านนะ มาขี่สลัมไหนนะ ก็อีตางอย่างกินเจก็อยู่ด้วยเปิ้น ว่าด้วยเปิ้น เดี๋ยวไปมันได้ สังขารบ่เอื้ออำนวยแล้วน่ะเนาะ จากนั้นเฮาก็เลยเอาเอกอะ ยกวัดมาบ้านก็ว่าไป ของบ่กินก็ฮู้เน่า ของบ่เล่าก็ฮู้ลืมนะ ก็โทนกรรม ตุ๊ลุงก็จะหูผมเจ้านะ ว่าแต่ก็พอแบบพ่องเนี่ย เอาตัวจุยใส่พ่องเอก เพราะว่าน่ะ มันถึงวันเสาร์นี่ก็จะมีกิจกรรมเนาะ เอาแล้วบ่ปู่จ๋าน มันลาแล้ว เอาก็แห บ่จะไปเยียะการก็อยู่อะ วันนี้วันเสาร์จะมีกิจกรรมนะหลวงเด้อ อันดับแรกนี่ เอาเสียง สดๆ ด้วยกันเนาะ เอาจะสูมาแก้วเจ้าทั้งสามเด้อ ว่าพร้อมกันไปเลยเนอะ นะมามิ พุทธัง คุณะสาคะรันตัง นะมามิ ธัมมัง มุนิราชะเทสิตัง นะมามิ สังฆัง มุนิราชะสาวะ กัง อัจจะโย โน ภันเต อัจจะคะมา ยะถาพาเล ยะถามูฬเห ยะถาอะกุสะเล เย มะยัง พุทธะธัมมะสังฆะสังขาเตสุ ติระตะเนสุ อะ ตีเต วา ปัจจุปปันเน วา อาวิ วา ยะทิ วา ระโห วา กาเยนะ วา วาจายะ วา มะนะสา วา ปะมาทัง วา อะคาระวัง วา อะกาสิมหาติ สวายะถาธัมมัง ปะฏิกะโร มะ เตสัง โน ภันเต พุทธาทิระตะนัตตะยัง อะนุกัมปัง อุปาทายะ อัจจะยัง อัจจะยะโต ปะฏิคคัณหาตุ ขะมันตุ สัพพัง โทสัง อายะติง สังวะริสสามะ ปุเนวัง กะริสสามะ สัญจิจจะโทสัง อะสัญจิจจะโทสัง สัพพัง โทสัง ขะมันตุ โน อุจจานี่ก็จะสลัมในย่าน จบไปอย่างหนึ่งแล้วเนอะ ต่อไปก็ว่าพร้อมกันไปเลย เฮาจะสูมาข้าวภิกขาหารเนอะ ว่าพร้อมกันไปเลยเนอะ นะมามิ ธูปะปุปผะลาชะทาเน โอทะนะภิกขาหาระทาเน สะหะปะริวาระทาเน วะระทักขิเณยเย กายะทวาเร วะจีทวาเร มะโนทวาเร สัญจิจจะ ปะมาเทนะ วา อะสัญจิจจะ ปะมาเทนะ วา กายะกัมเมนะ วา วะจีกัมเมนะ วา มะโนกัมเมนะ วา อะตีตะโทสัง ปัจจุปปันนะโทสัง สัพพัง โทสัง ขะมันตุ โน ทุติยัมปิ ตะติยัมปิ นะมามิ ธูปะปุปผะลาชะทาเน โอทะนะภิกขาหาระทาเน สะหะปะริวาระทาเน วะระทักขิเณยเย กายะทวาเร วะจีทวาเร มะโนทวาเร สัญจิจจะ ปะมาเทนะ วา อะสัญจิจจะ ปะมาเทนะ วา กายะกัมเมนะ วา วะจีกัมเมนะ วา มะโนกัมเมนะ วา อะตีตะโทสัง ปัจจุปปันนะโทสัง สัพพัง โทสัง ขะมันตุ โน เอาแล้ว ตอนนี้ไปก็จะได้โยงข้าวพระเจ้านะหลวงเนอะ โยงข้าวพระเจ้าให้ก่อน ว่าพร้อมกันไปเลย อิมัง โอทะนะปิณฑะทานัง ติระตะนานัง สักกัจจัง เทมะ ปูเชมะ ทุติยัมปิ อิมัง โอทะนะปิณฑะทานัง ติระตะนานัง สักกัจจัง เทมะ ปูเชมะ ตะติยัมปิ อิมัง โอทะนะปิณฑะทานัง ติระตะนานัง สักกัจจัง เท มา ปูเชมะ ทีฆะรัตตัง หิตายะ สุขายะ ยาวะ นิพพานายะ สังวัตตันตุ โน เอา ต่อไปจะได้โยง ต่อไปก็โยงเข้าบาตรเนอะ มา ปอล่ามอื่นมาละ การโยงเข้าบาตรนี่หันปอจ๋ารย์คนเฒ่าคนแก่นี่เปิ้นจะเอาเข้ากล่องกะติกานี่เปิ้นจะไขฝาเห็นเนอะ เจาะใส่เก้าใส่โห ไอออกกุ่งๆ จะไปไขมื้นมาจะยิน เอา ว่าพร้อมกันไปเลยเด้อ สาธุ โอกาสะ โอทะนะปิณฑะปาตัง ทานัง นิพพานะปัจจะโย โหตุ โน นิจจัง โอทะนะปิณฑะปาตัง ทานัง นิพพานะปัจจะโย โหตุ โน นิจจัง โอทะนะปิณฑะปาตัง ทานัง นิพพานะปัจจะโย โหตุ โน นิจจัง เอาแล้ว ศรัทธาไปยืนเนอะ ไปตั้งแถวปุ้นเนอะ ตั้งต้นขบวนแถวตี้หน้าโฮงโลงครูบาปุ้นเนอะ หน้าโฮงโลงครูบาแล้วก็เตียว เอา ไปเตียวไหน ตุ๊เจ้าเปิ้นจะเตียวกะ ยายไปก่อนเนอะ ปอจายอยู่แถวหน้าเตวบุตรนี่ แม่ยิงอยู่แถวหลังเตวดา ยายกันไป ยายกันไป เอากระสอบสมุไรข้าวสารเกี่ยวคำมา สูเขาไม่ไหนขะโยมอะ ไปนั่งงุ่มเขาอะสูเขา ซ้อมมากะกระสอบอะ แม่ เข้าลุ้นบาตร ตั้งอกตั้งใจเนอะ ลงเนอะ นี่นะ ตุ๊เจ้า เอ้า ปอล่ามมาแน่ ปอล่าม เอา ช่วยไปนิมนต์ตุ๊เจ้า ปุ้นโฮงปุ้นน่ะ เนี่ย เมื่อก่อนนี้เปิ้นต้องไปนิมนต์ นิมนต์ก็รู้จะว่าตุ๊เจ้าอุ้มบาตรถามเนี่ยนะ เมื่อก่อนนะ ตุ๊เจ้าสมัยเมื่อก่อนนะ จะหันแก่ใดนะ โอ้ นิมนต์สวาธุเจ้า นิมนต์รับบาตรเจ้า เนี่ย เปิ้นก็จะไปกราบพระเจ้าในหน้าว่างกันโน่นนะ กราบพระเจ้าในหน้าว่างก็ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ อีโด เมื่อลงมาแล้วนะ เปิ้นก็จะมาหับบาตร เปิ้นโดยมากเปิ้นจะเอาคนเฒ่าไว้ตังโหดู อายุ 70 80 นี่เอาใส่ก่อนนะ หรือว่าป้อหลวงกะ หรือว่ากำนันไงนะ ต่อไปเฮาก็โยงเข้าใส่ เจาะใส่เก้าใส่โหไว้กันเนอ เข้าอันบริสุทธิ์ผุดผ่อง เข้าขาวอย่างดอกมะลินะ ลำเปิงในใจว่า ข้าวของข้าพเจ้า ขาวดังดอกบัว ยกขึ้นเหนือหัว ถวายแด่พระสงฆ์ จิตใจจำนง ตรงต่อพระนิพพาน ขอให้ถึงเมืองแก้ว ขอให้แคล้วบ่วงมาร ขอให้ทันพระศาสนาของพระศรีอารย์ ในอนาคตกาลโน้นเทอญ สาธุ เอาละเน้อ เดี๋ยวนี้ตุ๊ลุงทาเขาเดินแล้วเน้อ ถอดแคปเว้ยหลวง ถอดแคปเว้ย ไผซุบแคปก็ถอดเกิบ ไผซุบหมวกก็ถอดกุ๊บเว้ยเน้อ จะไปอู้กัน ดักๆ เอา เข้าลุ้นบาตร มา มาไปไหน มาเข้าลุ้นบาตร เดี๋ยวเปิ้นตุ๊ลุงทาเปิ้น ประกบเลย ประกบเลย ปี้หลายน้องนัก วันนี้คนมาหลายเน้อ บ่ว่าจะเป็นท่านนายก บ่ว่าจะเป็นปอกำนัน รองกำนัน เฮ้ย รองกำนันมีกะ สารวัตร แพทย์ ผู้ช่วย ปอหลวงเขาก็มานี่ โอ้ วันนี้ได้รับเกียรติเน้อ จากท่าน ผอ. บ้านเฮา เปิ้นมาทำบุญตักบาตรโดย มาหลวง มาหลายหลวง นั่งกันระยะห่างเน้อ จะไปใก้ จะไปโหจู๋กัน ใส่แมสเน้อ ใส่แมส ล้างมือด้วยเจล ก่อนที่จะล้างมือน่ะ จะไปใส่เจลเตอ จะควัดเข้าใส่บาตรนี่ จะไปละ จะไปใส่เจลด้วยกัน มันก็เข้า มันก็จะกินเน้อ ตุ๊ลุงเขานี่กินโด ฉันโด จิ้ม หอมๆ มันๆ หมู่นั้น ปิ้นเจลอะเนาะ เอาละ ในเมื่อว่าครูบาอาจารย์เนาะ ตักบาตร พระสงฆ์องค์สามเณรมานั่งอยู่แตนสังอาสน์สงฆ์ปิ้นตี้เรียบร้อยนะ แล้วศรัทธาก็เข้ามานั่ง แต่ไปนั่งผิดตี้เน้อ กุ่นไผกุ่นมัน แล้วมาปัดขวดน้ำหยาด มาปัดสลุงกันกุศิลเนี่ยนะ นั่งไหนนั่งหั้น หมายไว้เน้อ จะไปนั่งผิดตี้ อันนี้สลุงกุ้มใจแล้วเนี่ย โอ้ ก็ตัวนั่งผิดตี้นะ เอาละเนาะ ได้เวลาเน้อ ศรัทธาเนาะ ได้เวลาเน้อ ขอเจิญปอครูโอ่นกำเนาะ ต่อไปนี้ก็จะได้เวลาเน้อ ศรัทธาตังหลาย เอา ปอล่ามจุดเตียนชนวนตั้งมั่นไว้ก่อน วันนี้ได้รับเกียรติจากท่าน ผอ. บ้านเฮา ได้มาร่วมในงาน จะได้เจิญเปิ้นมาเป๋นประธานในก๋านจุดเตียนธูปปู๋จาพระรัตนตรัย เจิญเลยเน้อ ศรัทธาเฮา อยู่ในอาก๋านอันสงบระงับ ผาปากเน้อ เงียบนะครับ ปอครูโอ่น ปอครูโอ่นแม่แตงเปิ้นว่าไปแล้วเนาะ ศรัทธาตังหลาย เอา ปอล่าม ปอล่ามบ้านเฮาอะ ผู้จ้วย ผู้จ้วย เกนขันศีลตี้ตุ๊ปอทาบ่ เกนขันศีลก่อนนะ เอาละ เมื่อว่า ท่าน ผอ. จุดธูปจิเตียนไปปิ้นตี้เรียบร้อย ต่อไปตั้งอกตั้งใจ๋เน้อ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย สมมุติว่าเฮาไปวัดเน้อ ปอหลวงแม่หลวงเขาได้ไปวัดหับศีลเนี่ยเนาะ หับศีลแล้วก็อาจจะได้หับปอนโดยกันนะ เอา ปู่จ๋ารย์ ว่าไปเลย จะไปยืดเยอะ มันหล่าแล้ว ต้องห้องแล้ว เปิ้นจะไปเยียะก๋านมัดหอมกันอยู่เนาะ ต่อไปก็ไหว้พระ ต่อไปก็หับศีลเน้อ พร้อมกันไปเลยเน้อ ว่าพร้อมกันไปเลยหลวงเน้อ มะยัง ภันเต ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะ สีลานิ ยาจามะ ทุติยัมปิ มะยัง ภันเต ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะ สีลานิ ยาจามะ ตะติยัมปิ มะยัง ภันเต ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะ สีลานิ ยาจามะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tisaraṇagamanaṃ niṭṭhitaṃ. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesumicchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampadā, sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye. สาธุ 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 เอา ปันศีลไปแล้วห้าข้อ เก็บไว้ดีๆ นะลูกเนอะ ไปเสียมันหาย กันมันหายข้อสองข้อ บ่เป็นหยัง ศีลหน้า เสาร์หน้า ตุ๊ลุงก็มาปันแถมเนาะ น่ะ มีศีลธรรมประจำประดับดวงจิตดวงใจ ศีลก็คืออาภรณ์อันงดงามเนอะ คนเฮาโตประเทศโตโลก ถ้าว่ามีศีลห้าข้อ ไผบ่ต้องไปฆ่าไปแตงฟันบั่นเนอะ อยู่กันอย่างมีความสุขนะ แค่ห้าข้อนี่นะ ศรัทธา คนตึงโลกจะฮักกันแปงกัน บ่เบียดเบียนกัน บ่ฆ่าฟันบั่นแตงกันนะ ฉะนั้นก็ศรัทธาญาติโยมตังหลายก็ตั้งอกตั้งใจ๋ฮับศีลไปแล้วฮักษาไว้ เนาะ อี่ป้ออี่แม่เขาบ่ได้ไปวัดก็จั่วเนี่ยนะลูกเนอะ จั่วเนี่ยเปิ้นยกวัดมาบ้านนะ เอา ต่อไปนี่ก็ตุ๊ลุงจะสวดพญานกยูงทองกั๋นเนอะ ลูกหลานตานเต้าขับรถขับลาไปเหนือไปใต้ไปใก้ไปไก๋ ไปตางบกตางน้ำตางเฮอตางอากาศนะ ขอ หื้อเดินตางแคล้วคลาดปลอดภัยนะ ตั้งอกตั้งใจ๋ นี่ตุ๊ลุงจะว่าคนเดียวเนอะ สวดพญานกยูงทอง อุเต อะเป Udetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso. Taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ. Tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo, te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ, namatthu bo dhiyā. Namo vimuttānaṃ, namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso. Taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ. Tayajja guttā viharemu rattiṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo, te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ, namatthu bodhiyā. Namo vimuttānaṃ, namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayīti. Moraparittaṃ. เอาแล้ว อันนี้สวดพญานกยูงทองเนอ ศรัทธา อุเต อะเป นี่นะ ปิ๋นคาถาแคล้วคลาดเนอ ปิ๋นคาถาแคล้วคลาด ปลอดภัย ไปเหนือไปใต้ ไปใก้ไปไก๋ พญานกยูงทองเปิ้นจะออกล่าหาเหยื่อเนี่ย เปิ้นจะต้องสวดอันเนี่ย บ่ติดบ่วงนายพรานสักเตื้อ เพราะหยัง เพราะว่าเปิ้นต้องบทสวดเนี่ย ตุ๊ลุงก็ขอ ต้องบทสวดนี้แผ่บุญไปหาญาติโยมตี้จะเดินตาง เดินตางไก๋ไปรถไปลาก็ดี ขอเดินตางแคล้วคลาดปลอดภัย ตารางกิโลเมตรของก๋านเดินตาง ไปดีมาดีเนอ โจคดีมีชัยนะ ต๋อนนี้ไปตุ๊ลุงก็จะได้สวดไหว้กุณโลมกั๋นเนอ นะ กุณโลม สาธุ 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 ข้าขอยกมือ 10 นิ้วขึ้นตังหว่างคิ้ว ก่ายเกล้าเกศา ผู้ข้าตังหลายขออาราธนายังคุณพระปิตา 21 คุณพระมารดา 12 คุณพระแม่โพสพ 39 คุณพระพุทธเจ้า 56 คุณพระธรรมเจ้า 38 คุณพระสงฆ์เจ้า 14 คุณอาจารย์มี 10 คุณกรรมฐานมี 8 คุณไฟมี 6 คุณลมมี 7 คุณแม่ธรณี คุณแม่นางธร รณีมี 21 คุณน้ำคงคามี 12 คุณอักขระ 33 คุณศีลห้ามี 11 คุณศีลแปดมี 12 คุณ 10 มี 21 คุณจตุปาริสุทธิศีลมี 27 คุณพระอรหันตาคือมรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งรวมเป็นเก้า คุณอาสาสะปัสสาสะนิสสาวาอาสา คุณพระวิหาร 84,000 หลัง คุณพระมหาเจติยะเจ้า 84,000 ดวง ผู้ข้าขออาราธนายังพระคุณเจ้าตังหลายเหล่านี้ จุ่งมาเป๋นสร้อยประดับสำหรับก๋าย อันผาเสริฐ เมื่อผู้ข้าตังหลายได้เสี้ยงจีวิตในสังขาร ปีใดเดือนใดวันใดยามใดคืนใดดังอั้นก็ดี ผู้ข้าขออาราธนาพระคุณเจ้าตังหลายจุ่งมาเปิดประตูพระนิพพานคือเวียงแก้วแก่ผู้ข้าตังหลายแต๊เตอะ นิพพานะปัจจะโย โหตุ โน นิจจัง นิพพานัง ปะระมัง สุขัง เอาแล้วลุงเอ้ย จบไปแถมอย่างหนึ่งแล้วเนาะ จบไปแถมอย่างหนึ่งแล้ว ต๋อนนี้ไปยังแถมตุ๊ ก็จะได้แผ่เมตตากั๋นแหเนาะ แผ่เมตตาหื้อกับสรรพสัตว์ก่อนเด้อ แผ่เมตตาหื้อสรรพสัตว์ แผ่เมตตาหื้อตั๋วเก่าเฮาก่อนกั๋นเนาะ แผ่ตั๋วเก่าเฮาก่อน ค่อยแผ่หื้อสรรพสัตว์ อ้าว ว่าพร้อมกั๋นไปเลย อะหัง สุขิโต โหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข นิททุกโข โหมิ ปราศจากความทุกข์ อะเวโร โหมิ ปราศจากเวร อัพยาปัชโฌ โหมิ ปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง อะนีโฆ โหมิ ปราศจากความทุกข์กาย ทุกข์ใจ สุขี อัตตานัง ปะริหะรามิ มีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด สาธุ อันนี้แผ่เมตตาตั๋วเก่านะ ศรัทธาเนอะ ต่อไปแผ่หื้อสรรพสัตว์ตังหลายน้อยใหญ่ ตั้งแต่มดดำมดแดงหมด เนาะ ตี้เฮาได้ขบได้กิ๋นได้ย่ำได้นั้นน่ะ มันต๋ายไปก็ดี ด้วยความตั้งใจ๋ของเฮาแผ่เมตตาเขาไว้เนอะ สัพเพ สัตตา สัตว์ทั้งหลายตี้เป๋นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บต๋ายด้วยกั๋นทั้งหมดทั้งสิ้น อะเวรา โหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชฌา โหนตุ จงมีความสุขเถิด จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อะนีฆา โหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขี อัตตานัง ปะริหะรันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด เอาแล้ว ว่าไทยปักกบแถมกำหนึ่งก่อนลุงเนอะ เอาเป็นกำไทยแถมกำหนึ่งก่อน เป็นกำกลอนไว้นี้นะ ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาล ถึงบิดา ถึงบิดามารดาครูอาจารย์ ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน คนเคยรักเคยชังแต่ครั้งไหน ขอให้ได้ในกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวร เทพเทวัญ ขอให้ท่าน ได้กุศลผลนี้เทอญ สรรพสัตว์ทุกทั่วหน้า เทพารักษ์จงประจักษ์ในกุศลผลนี้หนา ขอให้ท่านประสบสุขทุกเวลา สมดังข้าอุทิศให้ด้วยใจเทอญ เอาแล้ว จบไปแถมอย่างหนึ่งแล้วเนาะ ศรัทธาเนาะ ต่อไปนี่ก็ยังแถมตุ ต่อไปก็มีแถมอยู่ เมื่อว่าแผ่เมตตาหยังแล้วเป็นกิจกรรม ตอนนี้ไปเฮาก็จะได้อิทัง ยังกิญจิ เนอ ศรัทธาเนอ อิทัง ยังกิญจิ ร่วมกัน และก็จะได้วันตาน้อย วันตาหลวงเป็นลำดับต่อไปสุดท้าย อ้าว ว่าพร้อมกันไปเลย อิทัง ทานะกัมมัง นิพพานะปัจจะโย โหตุ โน นิจจัง อิทัง สีละกัมมัง นิพพา นะปัจจะโย โหตุ โน นิจจัง อิทัง ภาวะนากัมมัง นิพพานะปัจจะโย โหตุ โน นิจจัง ยังกิญจิ กุสะลัง กัตตัพพัง กัมมัง สัพเพหิ กะเตหิ กะตัง ปุญญัง โน อะนุโมทันตุ สุณันตุ โภนโต เย เทวา อัสมิง ฐาเน อะธิคะตา ทีฆายุกา สะทา โหนตุ สัพพะสัตตา สุขี อัตตานัง ปะริหะรันตุ มาตา ปิ ตา สุขิตา โหนตุ ทุกขา ปะมุญจันตุ สัพเพ ญาติกา สุขิตา โหนตุ ทุกขา ปะมุญจันตุ สัพเพ อะญาติกา สุขิตา โหนตุ ทุกขา ปะมุญจันตุ สัพเพ ปิสา สัพเพ ยักขา สัพเพ เปตา สุขิตา โหนตุ ทุกขา ปะมุญจันตุ สัพเพ นักขัตตา สุขิตา โหนตุ ทุกขา ปะมุญจันตุ สัพเพ เทวา สุขิตา โหนตุ ทุกขา ปะมุญจันตุ สัพเพ อาจะริยุปัชฌายา สุขิตา โหนตุ ทุกขา ปะมุญจันตุ สัพพะสัมปัตติโย สะมิชฌันตุ โว มันจะเหมือนกันนะลุงนะ ผิดกันไปหน่อยหนึ่งสำหรับเชียงใหม่หละปูนนะ เอา ต่อไปเฮาลาพระเจ้านะ วันตาหลวงก่อนเนาะ วันทามิ พุทธัง สัพพัง เม โทสัง ขะมะถะ เม ภันเต วันทามิ ธัมมัง สัพพัง เม dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi saṅghaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi guru-upajjhāyācariye sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi kammaṭṭhā naṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi ārāme baddhasīmāyaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhānesu patiṭṭhitā sarīradhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā nāgaloke devaloke brahmaloke jambudīpe laṅkādīpe sarīradhātuyo kesādhātuyo arahantadhātuyo cetiyaṃ gandhakuṭiṃ caturāsītisahasse dhammakkhandhe sabbesaṃ pādacetiyaṃ ahaṃ vandāmi sabbaso. อันนี้เป็นวันตาหลวงเนอะ ศรัทธาเนอะ ต่อไปวันตาน้อย ตุ๊ลุงทาพร้อมครูบามหาเถระด้วยกันเนอะ หมอบลงไปเนาะ Vandāmi bhante sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ. Sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu, sādhu anumodāmi. Cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. สาธุ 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 จบพิธีการลงเอ้ย เอาแล้ว ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ตุ๊ลุงก็พักเบรกเนาะ นั่งมึนล้ำไปก็เจ็บหลังเจ็บแอว ลุกย่างย้ายเตียวไปเตียวมายืดเส้นยืดสาย แล้วก็มานั่งอู้กันต่อเนาะ ในชั่วโมงที่ 2 เนอะ ขณะนี้ต้านตังหลายก็กำลังฟังรายการสัพเพเหระปกิณณกะ ค่อนรุ่งใกล้แจ้ง รายการเสียงธรรมแสงทอง ดำเนินรายการโดยตุ๊ลุงยอง ก็มานั่งอู้นั่งจากับป้อออกศรัทธา ปินเวลาบ่าเดี๋ยวนี้เนาะ สู่ 4:04 ตี 4 กับ 4 นาทีละเนอะ พ้องก็ลุกกันมาแล้วเนาะ แต่พ้องก็ตื่นมาบ่ลุกเตื่อ ก็ยังเจ้าอยู่ แต่ถ้าว่าเปิ้นมีธุระปะปังจะเดินตาเดินตางไปต่างจังหวัดก็ดี ขับรถขับลา เพราะเดินทางโดยความปลอดภัยเนอะ เปิ้นก็ลุกกันมาละเนาะ โดยเฉพาะก็ตังป้อก๊าแม่ขายก็ดี เปิ้นก็จะไปซื้อกาดเหนือมาขายกาดใต้ เปิ้นปิ้นตูบกาดห้านก๊าเนาะ เปิ้นก็ลุกแล้ว เปิดร้านเปิดโรง ไปซื้อโคซื้อหยังตังกาด คนเฮาเดี๋ยวนี้กินกับกาดเนาะ อาหารคนนี่ซื้อมาก็ตึงเส้งหมดละ อันปิ้นอาหารเนาะ กองทัพนั้นเดินด้วยท้อง ข้าวตกถึงต๊องปิ้นยาติ๊บอย่างตุ๊ลุงว่าน่ะ ก็ตื่นจืนกันขึ้นมาแล้ว อันเจ้าลืมบอกวันไป วันนี้เฮามาปะกันตรงกับวันเสาร์ที่ 12 แล้วนะ ของเดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2568 มานี่แล้วเนอะ ศรัทธา วันนี้เป็นวันที่ว่าเฮาตื่นจืนขึ้นมา ได้ยินเสียงฝนสุยๆ อะ ที่บนดอยนี่ฝนอ่อยสุยๆ นะ บ่ใจ้ตกบะๆ นะ กันออกไปตังนอกก่อนจะได้ยินนะ อยู่ตังในนั้นมันเป็นห้องกระจกนะ ห้องส่งเนี่ย กันไขออกไปตังนอกนี่ก็ได้ยินฝนตกสินะ บ่ใจ้หลายมันก็ ฉะนั้นศรัทธาญาติโยม วันนี้ชั่วโมงที่ 2 นี่ก็นำเสนอเนอะ แต่เจ้านี่ตุ๊ลุงก็เปิดเพลงค่าน้ำนมไป ของพนม นพพร ก็อู้ถึงเรื่องการว่าความกตัญญูต่อบุญคุณของป้อของแม่ โอ้ กันวันเข้าพรรษาก็ไปตานก๊กเข่าหื้อป้อหื้อแม่เขาแล้ว อันนี้ก็ดีแล้วเนาะ แต่ถ้าหากว่าเปิ้นยังมีจีวิตอินทรีย์อยู่ก็หมั่นไปใจ๋หาเปิ้นเนอะ อันนี้มีข้อคิด 14 อย่างเนอะ 14 อย่างที่บ่ควร ทำกับแม่ นี่ ที่บ่ควรทำกับแม่นะ 14 อย่างนี้ ข้อที่ 1 อย่าจวนแม่กิ๋นข้าวในวันตี้ต้องเคาะโลง แน่ เวลาเปิ้นเคี้ยวติ๋มปาก เปิ้นเตียวดุ่มๆ ก็เซาะหาหื้อเปิ้นกิ๋นก่ะนะ เซาะหาหื้อเปิ้นกิ๋น บ่ใจ้ว่า กันเวลาเปิ้นลุ้มหายต๋ายจากแล้ว ตาห่างก๊กเข่านะ ของตี้แม่มักนี่นะ เอาไปตำไว้หลังก่อม มาเคาะโลงนี่นะ แม่เอ้ย มากิ๋นข้าวเด้อนี่นะ อันนี้เป็นข้อที่ 1 เนอะ อย่างตี้ว่าเปิ้นมาตานก๊กเข่านี่ก็ไปอย่างหนึ่งเนาะ ตานก๊กเข่านี่ก็ไปตี้วัดตี้วา ตานหาอี่ป้ออี่แม่นี่นะ เขียนจื้อบอกนาม นามมาก่อน เปิ้นจื้อบ่สังนี่นะ เฮาก็หยาดน้ำหมายตานไปหาเปิ้น อ้าว ข้อที่ 2 อย่าหื้อแม่รอจ๋นแม่สิ้นใจ๋ นี่ จะไปหื้อรอ แม่ถ่าได้ก็ได้เนาะ แม่ เปิ้นก็ใค่หันหน้าลูกไปตกอื่นตกไก๋ ก่ำลังเซาะเบ้หาเงินอยู่นะแม่เอ้ย เนี่ย บ่มีเวลาเตื่อนะ เซาะหาเงินอยู่ มีเงินมีคำแล้ว จะไปหาอี่แม่บ่มีเวลาได้บ่นี่นะ พอดีมีตึงเงินมีตึงเวลา ไปหาอี่แม่บ่มีหื้อแล้ว อี่แม่สิ้นใจ๋ต๋ายไปเสียแล้วนี่นะ มันจะสายเกินไป สาม อย่าซื้อของหื้อแม่ อย่าซื้อของในวันตี้แม่บ่มีโอกาสได้ใจ๊แล้ว โอ้ย ซื้อเน่อแม่ แม่ใค่ได้ไอ้นะ ก็เปิ้นนอนแผบไปแล้วนี่นะ ติดตั่งติดเตียงหื้อแล้ว หรือว่าเปิ้นได้เสียแก่จีวิตไปหื้อแล้ว บ่มีโอกาสจะได้ใส่เสื้องามแล้วเนาะ โอ้ย คำเอ๋ย หล้าเอ๋ยนะ เสื้ออันน่ะ เสื้อสีขาวน่ะ มันงามล้ำเลย แม่จะนุ่งไปวัดอ่ะ เอาไว้ก่อน อีแม่ใค่ได้มานุ่งสักตัวน่ะ เผื่อว่าฮู้คิงนะ อีแม่ตายไปแล้วน่ะ ศรัทธา เนาะ มันจะสายเกินไป อย่าไปเข้าวัดเมื่อแก่ อย่าไปรักแม่เมื่อเวลาแม่ตายไปแล้วนี่นะ อ้าว ข้อที่สี่ 14 ข้อเนาะ ศรัทธา เห็นแล้วยาวเหมือนกันเด้อ ข้อที่สี่นั้น อย่าบอกฮักแม่ในวันที่แม่บ่ได้ยินให้แล้ว แม่เอ้ย ข้อยฮักอีแม่ขนาดเด้อนะ อีแม่บ่หือบ่อื้อแล้วนี่ เปิ้นบ่ได้รับรู้ไปแล้วนะ บอกฮักยามเมื่อเปิ้นฮู้คิงอยู่นะ เปิ้นฮู้คิงอยู่ เปิ้นยามตายเด้อนะเนาะ ข้อที่ห้า อย่าจับมือแม่ในวันที่แม่บ่ฮู้สึกตัวแล้ว บ่ฮู้สึกแล้วนะ โอ้ กำมือแม่นี่ แม่มือกัดจีดเนี่ยนี่นะ อีแม่หัวแม่มือเข้าห่มหมดแล้วเนี่ยนี่นะ อันมันก็มีความหมายเด้อ ศรัทธาเด้อ ข้อที่หก อย่าใส่ใจแม่ในวันที่แม่บ่อาจฮับฮู้แล้ว นี่ ก็ใส่ใจยามเมื่อเปิ้นฮับฮู้เนี่ยนะ เปิ้นฮับฮู้ ฮู้คิงอยู่ เปิ้นใค่อยากกินหยังก็ซื้อให้เปิ้นเนาะ จะไปใส่ใจยามเมื่อเปิ้นบ่ฮับฮู้หยังแล้ว นะ เจ็ดนะ ข้อที่เจ็ด อย่าไปอู้ว่าคิดถึงแม่ คิดถึงแม่ในวันที่แม่บ่หวนกลับมาแล้ว เนี่ย เวลาแม่บ่หวนกลับมาแล้ว คิดถึงอย่างใดก็ตามเนาะ ข้อที่แปด อย่าหื้อในวันที่แม่ยื่นมือฮับของ บ่ได้แล้ว เนี่ย แม่ แม่ อ่ะ อย่าเอายื่นให้เปิ้น เปิ้นยื่นมือมาฮับบ่ได้แล้วนะ ก็เอาหื้อยามเมื่อเปิ้นฮับได้ กำได้ กินได้นะเนาะ ศรัทธา นี่ เปิ้นฮับฮู้ตอนนั้นน่ะ เปิ้นจะดีใจ เปิ้นจะม่วนอกม่วนใจ นี่ ข้อที่เก้า อย่าไปเยี่ยมเยือนแม่ อย่าไปเยี่ยมเยือนแม่ ในวันที่แม่ไม่อยู่แล้ว นี่ ก็ไปตี้ไหน พวกไปป่าเห้วพวกอะ ไปหื้อ ไปตี้กู่แม่พวกน่ะ เดือนปีใหม่ เอาไปบอกอีแม่พวกตี้กู่ ตี้ป่าเห้วไว้นะ ข้อที่เก้าผ่านไป ข้อที่ 10 อย่ารอ ให้เงินแม่ในวันที่แม่ใจ๊บ่ได้แล้ว โอ้ คำเอ๋ย อีแม่ก็ดูว่าใค่ได้สตางค์สักน้อย เอาสตางค์ไปไหน ก็เอาไปใส่กัณฑ์ธรรมอะ อีแม่เอาตังค์ไปไหน ก็จะว่าจะไปตานตีนตัวเปิ้นน่ะ สะเมิงปู้นน่ะ ใค่ได้หลาย สัก 200 ไปปอหยัง 200 ก็เอาหื้อเปิ้นเด้อ มาหื้อเปิ้นใจ๊ก่อนตี้จะสายเกินไปนะ ของหยังตี้เปิ้นลูกเอาหื้อนี่นะ พ่อแม่น่ะดีอกดีใจ๋เด้อ วันเดือนจีปีใหม่ กำอะหยังไปหื้อเปิ้น จะเป๋นก๋านดีเนอะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย เอาหยังไปยามเมื่อเปิ้นกำได้ กิ๋นได้ ข้อตี้ 11 อย่าอยากกอดแม่ในวันตี้แม่ไร้ร่างไปแล้วนะ อีแม่มีดาจากโลกนี้ไปละนี่นะ ก็บ่มีตี้กอดละ เฮาจะไปไหว้ใผก็ต๋ามเต๊อะ จะไปไหว้ใผก็ต๋าม มันตึงไหว้บ่สนิทเหมือนไหว้ป้อไหว้แม่นะ ศรัทธาญาติโยม ป้อแม่เฮาเนี่ย เฮาไหว้มันสนิทแต๊ๆ เปิ้นจะด่า เปิ้นจะดุจะด่าเนี่ย เปิ้นพรมน้ำมนต์ดอก เปิ้นปันปอนเฮาดอก เนาะ เปิ้นดุเปิ้นด่าเนี่ยนะ เปิ้นหื้อปอนทางหน้าเนาะ นะ หื้อลูกได้ดิบได้ดี เวลาว่าป้อแม่เจ็บไข้ได้พยาธิ ลูกคนนั้น ลูกคนนี้ไปอบ ไปโปะเนาะ คือว่าไปอุ้มลุกปลุกนอน ป้อนข้าวป้อนน้ำ เช็ดเนื้อเช็ดโต ถอกขี้ถอกเยี่ยวเนาะ สุมาเน่อ โธ่ ลูกคนนั้นนี่ ตึงบ่อับจนก๋านอย่างเน่อ ตึงจะเจริญรุ่งเรือง บารมีตัวนั้นจะมาคุ้มครองเน่อ ลูกคนนั้นนี่ตกน้ำบ่ไหล ตกไฟบ่ไหม้ ข้อตี้ 12 แล้วด้วย เดี๋ยวจะว่าธรรมอยู่ก็ให้ ข้อตี้ 12 อย่าหื้อเวลาในวันตี้แม่บ่มีเวลาเหลือแล้ว แม่เอ้ยนะ เวลานี้ลูกมีเวลาเต๊อะนะ แม่หามีเวลานี่ เผื่อไปหาอีแม่ อีแม่บ่มีเวลาแล้ว จากโลกนี้ไปให้แล้วนี่นะ ข้อตี้ 13 อย่าขอโทษแม่ในวันตี้สายเกินไปให้แล้ว เนี่ย ไปไหว้ไปสาไปขอโทษเปิ้นเนี่ยนะ เปิ้นบ่ฮับฮู้แล้วนี่นะเนาะ ข้อสุดท้ายนะลูกเน่อ ข้อตี้ 14 อย่าตอบแทนพระคุณเฉพาะในวันที่แม่จากโลกนี้ไปแล้ว นี่ นี่นะ ศรัทธา บ่มีสิ่งใดนะ ไม่มีสิ่งใดที่ศักดิ์สิทธิ์ ที่จะศักดิ์สิทธิ์ล้ำค่า ที่ล้ำค่ามากไปกว่าบารมีแม่ ดู จบ ศรัทธา โอ้ มีกลอนบทหนึ่ง บอกว่า มันจะค่าน้ำนมนะ มีกลอนบทหนึ่งว่า พระคุณแม่ล้ำค่า ล้นฟ้า พระคุณแม่ล้นฟ้ามหาสมุทร พระคุณแม่สูงสุดมหาศาล พระคุณแม่เลิศกว่าสุธาธาร ใครจะปานแม่ฉันนั้นไม่มี นี่ ขอบคุณเนอะ ศรัทธาที่ฟังกันเนาะ อันนี้พระคุณแม่ จะไปทำหยังหื้อมันสายเกินไป ตอนตี้แม่มีแล้วไอ้นะ ก็ไปบอกฮักบอกหยังหื้อแม่ มีสตุ้งสตังค์ ก็เอาไปหื้อแม่พ่องไอ้นะ ไปป้อนข้าวป้อนน้ำหื้อแม่ ตักข้าวใส่บาตรร้อยวัดปันวัด บ่เต้าตักข้าวใส่ปากป้อปากแม่เนอะ เป๋นพระอรหันตาของลูก เป๋นพระพรหมของลูก เป๋นพระเจ้าคิณของหมู่เฮา เอาละเนาะ ตอนนี้ไปตุ๊ลุงก็น้อมนำเอาพระธรรมเทศนานะ ของพระอาจารย์สมเพชร ปัญญาโน วัดป่าไผ่บ่อทอง เปิ้นมอบหมายถวายมาเนาะ ญาติทั้งหลายผูกอยู่เนอะ วันนี้ก็จะได้นำเสนอเศรษฐีกำพร้าเมีย เกยว่าอันนั้นเนอะ เป๋นกำบรรยาย อันนี้เป๋นกำในธรรมสาธโวเนอะ ก็บ่ยาวสักเต้าใดเนาะ ขอขอบคุณตางเมตตาธรรมอาจารย์ พระอาจารย์สมเพชร ปัญญาโนด้วยเนอะ ดอยสะเก็ดปู้นนะ อ้าว ปู่จารย์ ปู่จารย์ เมื่อไหนมาอาราธนาธรรมกำเนาะ ปู่จารย์นั่น อ้ายแพะปง นิพพา นัง เยนะกาลัง ละมัง เยนะกาสะยัง ปัณฑิโต ตังโน มัคคัง อุททิสิตุง ธัมมะมุตตะมัง ปัจจัง อาราธะนัง กะโรมะ ฟังธรรมกันไปเนอะโยมเนอะ ฟังไปหลับไปเนอะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อัปปะมะกัญจิตัง จีวิตะมาหุ ตีลา ติ สาทะโว ดูราสะปุริสะตังหลาย ตังเฒ่าแก่ป้อแม่ญิงจาย มากั๋นหลวงหลายมวลมากบ่น้อย มีใจ๋เป่งป๊อยมานั่งฟังธรรม มาด้วยศรัทธา บ่ได้ขับจ๋ำ อาบน้ำฟังธรรม จิตใจ๋ผ่องแผ้ว กันละว่าได้ฟังแล้ว หื้อได้จดจ๋ำ อ่านข้อศีลข้อธรรมกำสอนองค์เจ้า จ๋ำจื่อไว้ใส่ใจ๋ ไว้ สอนลูกเต้าไปลุนเตี้ยงแต๊แลนา มูลศรัทธาเจ้าข้าตังหลาย มนุษย์สัตว์ญิงจายเกิดมาในโลก มีตุ๊กข์สุขโศกตวยมา มีนานาต่างๆ บ่มีหว่างสุขใจ๋ คนหลงใหลมืดบอดบ่กึ๊ดฮอดสงสาร ก็ว่าสุขสำราญจื้นสู่ โมหะตัณหาอวิชชาบ่ฮู้ ตี้เกิดมาอยู่ฮ่วมโลกสงสาร เวลาก๋านคล้อยเคลื่อน ปี๋เดือนเปลี่ยนเลยไป อายุไขก็เปลี่ยนไปเตื้อน้อยเตื้อน้อย องค์พระย่อซอยว่า อย่าประมาทลาสา เจ๊าหาเย็น หาบ่สากราบไหว้ บ่นึกกึ๊ดเถิงยามเจ็บป่วยไข้ ตุ๊กข์หมาดไหม้ไปลุน บ่ฮู้จักบุญจักบาปมา จักมาขนาบตนโต มัวนั่งใค่หัว บ่กลัวสะดุ้งใจ๋ย้าน ยุ่งขุ่นมัว เข้าใจ ว่าตัวยังหนุ่มผิวพรรณจุ่มมีวันนั้นแหละนา อายุสังขารเปิ้นได้บอกไว้ นักปราชญ์บัณฑิตกึ๊ดประมาณว่าเป็นได้ 80 ปีเป็นเกณฑ์ แล้ว แต่กรรมเวรที่ได้สร้างไว้ชาติก่อน ได้ทำบุญกินทาน ตั้งแต่เฮากานเป็นละอ่อนน้อย อายุ 15 ปี ป้อยยังบ่ได้เฮหา เปิ้งพ่อเปิ้งแม่เอาอา เซาะหาเลี้ยงใส่ 15 ปีขวบปี เถิงที่ 25 ปีนั้นไซร้ เป็นที่ได้สนุกสนาน ใจจื้นเจยบานสำราญแอ่วเล่น หนุ่มป๊ะสาว ใจบ่าวตื่นเต้น เยาะหยอกเล่นไปมา มีมายาแลตาคอย พ่อบ่าวรูปหล่อเอียงอาย บ่ฮู้ขวนขวายหลักฐานก่อสร้าง มีแต่กำอ้างบ่เอาการเอา งานเลย ไว้ไปอายุ 30 ประมาณ หัวผมก็มาหงอกสุนซาน 60 ปีขวบเข้า มีลูกมีเต้าเซาะว่าหากิน เหมือนนกบวยบินเซาะ หาหน่วยไม้ เซาะหาเลี้ยงใส่จุมื้อจุวันวาน กลางคืนเป็นควันกลางวันเป็นไฟ ทุกข์ถนัดใจสงสารโลกลา มนุษย์ถ้วนหน้าหญิงชายแท้แหละนา 70 ปี อายุแก่เฒ่า ลูกหลานตานเต้าหื้ออยู่เฝ้าหอเฝ้าเฮือน ก็ยังแสเสือนลักแอ่วไปเล่นบักแก้วไฮโลกัน ตัณหากาโม ทำมาเป็นบ่าวน้อย บ่ ฮู้ฮอดนา บ่ฮู้ฮอดสังขารธรรม เหมือนดังกำที่เปิ้นว่าไว้ แก่เพราะกินข้าว เฒ่าเพราะปีเดือนวัน แม่นแท้แหละนา จักได้อุปมาในกาละเมื่อก่อน หื้อศรัทธาป้ออุ๊ยแม่หม่อนได้ฟัง ยังมีเศรษฐีผู้หนึ่ง เขาก็หมั่นกราบไหว้ทวยเทพไท้เทวดา ขอหื้ออายุที่ข้าเถิง 1000 ปี เทพยดาก็บอกหื้อเศรษฐีว่า มันบ่มี เป็นไปบ่ได้ กฎเกณฑ์มีไว้ได้แค่ 80 ปี เกินนักบ่ดี เป็นทุกขีเมื่อหล้า ใต้ปื้นฟ้าบ่มีตี้ไหน เศรษฐีฟังก็ฟังไป ก็บ่เข้าใจสักหน่อย มันป้อยบ่ฟังกำ หัวทิ่มหัวตำจักเอาจนได้ เทพยดาไท้หน่อไท้บอกว่า ก็อดบ่ ได้จึงบัญชา เศรษฐีนั้นนา ได้อายุ 1000 ปี เศรษฐีก็มาใค่หัวจื้นสู่ ได้อายุได้ 1000 ปี มีภรรยาเมียมิ่งอยู่ได้หกคน ดังอั้นอายุ 60 ปี เมียคนเก๊าก็มาตายไป อายุ 90 ปี เมียคนที่สองก็มาตายไป เมียคนที่สามที่สี่วำวายตายไปหมดเสี้ยง คนที่ห้าที่หกก็ดับมอดเมี้ยน มรณ ณา อนิจจา วะตะ สังขารา สังขารนั้นนะมันบ่เตี้ยง ฮู้ความเงี่ยงไปมา มิตรเปื้อนป้องปี้น้องวงศา บุตราธิดาตายไปหมดเสี้ยง เศรษฐีก็ มานั่งมองมนเมียงมองเงา หนีไปเศร้าอยู่ลี้อยู่ มันบ่มีเปื้อนอู้ฟู่จ๋า อยู่เอกาเป่าเปลี่ยว อยู่โดดเดี่ยวเดียวดาย ปอจะเป็นเศรษฐีป้อจายกำพร้า จึงคิดจะฆ่าตัวตาย ก็ได้ขอเจ้านายเทพไท้ต้านทายาเตะบันดาล ขาบไหว้หื้อเขาได้ล้มตาย เปิ้นก็ว่าเปิ้นก็บ่หมายเยียะหื้อ เพราะว่าด้านดื้อผิดฝืนกฎธรรม ดา ยิ่งตุ๊กเวทนาเหลือขีด เขาก็ได้เอามีดมาแทงตัว มีดซ้ำกัว แทงก็บ่เข้า ว่าจนนอนลงในเหบ่ลุกกินข้าวกินน้ำ ครบถ้วนเต้า ว่า 1,000 ปี เศรษฐีก็ได้ตายเป็นผีม้วยมังคนเดียว ก็มีวันนั้นแหละนา พ่อแม่ศรัทธา เกิดมาในโลกมันนะบ่พ้นทุกข์โศกสงสาร สุขสำราญบ่ยืนนานเตี้ยงมั่น ตัวกิเลสนั้นมันบอกว่ามา มันก็ว่าเป็นดี มนุษย์โลกีย์พื้นฟ้าลุ่มใต้ กรรม กรเขาก็บอกไว้ว่า 10 ปีอาบน้ำยังบ่หนาว 20 ปีแอ่วสาวบ่ก้าย 30 ปีบ่หน่ายสงสาร 40 ปีเยียะการเหมือนฟ้าผ่า 50 ปีสาวน้อยด่าบ่เจ็บใจ 60 ปีไอ เหมือนฟานโขก 70 ปีบ่าโหกเต็มตัว 80 ปีใค่หัวเหมือนไห้ 90 ปีไข้ก็ตาย บ่ไข้ก็ตาย นั่นแหละนา สาธุจนาศรัทธาที่มาฟังเทศน์ หื้อฮู้จักเหตุสัจธรรม ไผบ่หลีกพ้นปาปกรรมไปได้ หมั่นทำบุญกินตานเตรียมไว้ เมื่อจิตใจเฮายังจักได้ไป อย่า จะได้ถ้าหวังคนอยู่หลังจักตานหื้อ มีเงินคำล้านตื้อก็บ่ได้ตวยไป พระจอมไตรได้สอนบอกไว้ว่า อัตตา หิ อัตตโน นาโถ ตนแลเป็นที่เพิ่งแห่งต นดังนี้ อันได้แสดงมาตี้มาแต่เจ้าตี้กี้ ขอป้อแม่ปี้น้องศรัทธามีอายุทีฆาสู่ 100 อย่าทุกข์โศกสร้อยอันใด พยาธิหนีไกลอย่าใกล้ ปากันได้จะอยู่ก๊ำจูศาสนาพระพุทธเจ้า เสี้ยงจิรกาลยาวนานนั้น จุ่งจักมีนาแด่เต๊อะ นิฏฐิตา ขียาอันกล่าวยังธรรมเทศนาเรื่องเศรษฐีกำพร้าเมีย ก็บังค มนา สมเร็จเสด็จแล้วเต้านี้ก่อนแล สาธุ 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 เอา จบไปแล้ว เศรษฐีกำพร้าเมีย เป็นธรรมตี้มันนั้น กินอกกินใจนะ ศรัทธาญาติโยม เป๋นธรรมม่วนเน่อ ศรัทธาเน่อ เฮาฟังแล้วก็เป๋นคติเตือนใจนะ โธ่ เศรษฐีนี่ก็ใค่ได้อายุถึง 1,000 ปี๋ว่าดู เปิ้นกฎเกณฑ์มานึ่งเกิน 100 อันนี้ 1,000 ปี๋นี่ปะโธ่ เอาเข้า เอาเข้านี่ปะ โธ่ ไปขอเตบไท้เตวา เปิ้นก็ว่ามันมีแหละ มันเป๋นไปบ่ได้ เศรษฐีเอ้ยน่ะ มันก็เทงเปิ้นโหดถิ่มโหดต๋ามไปเลย บรรดาเนี่ย อายุ 1,000 ปี๋ สู้เนาะ จืนสู้เนาะ ปะโธ่ มีเมยหกคน มีเมยอยู่หกคนไงดู อายุ 60 ปี๋ก็เมยเก่าต๋าย อายุ ต๋อนผ่อนต๋ายว่าตั๋วเก่าขึ้นแข็งแรงอยู่อ่ะ ก็ 1,000 ปี๋แล้วเนาะ เอาเข้า เอาเข้าก็ลูกเต้าเหล่าหลานเหลนก็ไปมี มันก็ตายละกันหมดอ่ะ ลูกเก๊าอายุ 95 ปีอ่ะ ป้อเอ๊ย เฮาอยู่ใหญ่แล้ว เฮาอยู่ไปก่อนเลย เฮาเขี้ยวหล่อนหมดเลยเนาะ ขนาด 90 ปีนะ อายุลูกเก๊าอ่ะ ป้อไป่ยัง ตายว่ะ เอาเข้า เอาเข้าก็ทยอยตายกันไป เปื้อนเจ้าหมู่เจ้าฝูงที่เคยอู้จ๋ากันเนี่ย กินกาแฟจิบน้ำชาด้วยกันเนี่ย เมียเปิ้นไปสู่สวรรค์กันหมดอ่ะ ตัวเก่ายังบ่ตายเด้อ เอาละ เศรษฐีเป่าเปลี่ยวเดียวดายแล้วตอนนั้น มีกูอู้กูเนี่ยแหละ ปะโธ่ หน่ายสงสารหน่ายกายตัวเก่า ใค่ตายก็บ่ตายว่ะ ไปขออ้อนวอนกับเทพไท้เทวา โอ้ มันบันดาล เปิ้นล็อกไว้แล้วนี่ มันเปลี่ยนแปลงบ่ได้แล้วนี่ ท่านเศรษฐี เปิ้นบล็อกไว้แล้วอย่าง มันเปลี่ยนแปลงบ่ได้แล้ว ก็ถึง 1,000 ปีนะกายนี่ เศรษฐีก็ไหว้ปิ๊กมา ได้เยียะจะใด ปะโธ่ เอาพร้าไปแทงต๊องตัวเก่า ก็พร้าจนหักจนงอ ว่าดู มันยังบ่ขามมันเลยแต๊ ขึ้นกอไม้โหมงลงมา หรือปิ้นหลุมมาเจ็ดลึกกว่าขึ้นตายเนี่ย เยียะจะใด ก็กันเปิ้นว่าฮับสมัคร ไผอยากตายก่อนเนี่ย ไปยกมือก่อนมาเอง โต โดดลงน้ำก็หายใจในน้ำก็ได้ มันบ่ถึงคราวมันเนาะ ศรัทธาเนาะ เมื่อบ่ถึงคราวตายก็บ่วายชีวาแวบ รถบดหนีบจนแป๊บบ่เป็นหยัง แต่ถ้าถึงคราวตายก็ต้องตายวายชีวัง ตอเฟืองตั้งถูกตีนก็มาดิ้นตาย ปู่เศรษฐีเนี่ยก็ถึง ตายว่าเยียะหือดี เอ้ยนะ อดข้าวอดน้ำก็แล้ว เยียะหือก็แล้ว บ่ถึงตาย มันจะมาขามล้ำเลย อายุ 1,000 ปีอะเนาะ 500 ปีนี่วันนักเลย ถึง 1,000 ปีอะดู พระยาวพองเนี่ย กัน 1,000 ปีนี่อย่างปู่เศรษฐีนี่ก็ดีกว่าเนาะ แล้วมันได้ขีดจินขีดจาดเขาเกิดตาย เกิดตาย เกิดนี่นะ จะได้ปะเขาอยู่ได้ แต่ว่ากัน 100 ปี 100 ปีไปนอนแผบนี่นะ มันใคร่เอาเนอะ ติดต่างติดติงมันใคร่เอาเนี่ย ปู่เศรษฐีมันเตียวได้ไปปีนี้ 1000 ปีอะ เอาข้าวเอาของยังเยอะได้ก็ต่อโลงอะ นอนขาบอยู่ในโลงอะ จนว่าถึงอายุ 1000 ปีตายไปคนเดียวดู เอี้ย ศรัทธา แต่ไปฝืนกฎธรรมชาติเนอะ ก็จบไป ก็เดี๋ยวเอาปอนในท่านอาจารย์สมเพชรกันเนอะ อันนี้เป็นธรรมของเปิ้นนะ ท่านพระอาจารย์สมเพชร ปัญญาโน วัดป่าไผ่บ่อทองเนอะ ดอยสะเก็ดพุ้นนะ เปิ้นมอบหมายถวายมาหลายผูก ก็ทยอยเอามาเทศน์กันเนาะ ศรัทธาญาติโยม นำธรรมคำสอนเนี่ย ของตุ๊อุ๊ยพ่อง ของป้อหนานปั๋น อินมาพ่อง เนี่ย มีหลายหลายท่านเนาะ เอา เอาปอนกันก่อนเด้อ เอาปอนกับอาจารย์พระครู อาจารย์สมเพชรก่อนเนาะ สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะ ราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง จบลงไป ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย วันนี้วันเสาร์เนาะ แลงบึดนี่ก็มาอยู่เนาะ 6 โมงถึง 2 ทุ่มกันเนาะ ครั้งวัสสานี่บ่ล้ำจะได้ไปไหนแล้ว ก็จะมาเข้ารายการ อันนี้ ป้อหนานคืนปุ้นเด้อ หล่ายดอยนางแก้วปุ้นเด้อ แม่ขะจานโมเดิร์นเรดิโอปุ้นนะ ฝากกระแสเสียงข้ามดอยไปปุ้นเนาะ เอา ศรัทธาญาติโยม ต่อไปจะน้อมนำเอาอันคติธรรม อริยธรรม หรือว่า ตอนตามรอยธรรมย้ำรอยครู โดยพ่อครูศรีนวล แก้วสุขนะ น้ำดิบน้อย เปิ้นมอบหมายถวายมา เอาบทที่ 39 ก่อนเนาะ อริยธรรมดำเนินมาถึงบทที่ 39 ศีลและคุณของศีล นี่ ศีลนี่แปลว่าสัง ศรัทธา และคุณของศีลมันมีดอก ศีลธรรมกรรมฐานพระเจ้า เห็นน่ะเนาะ เปิ้นมีกู่กันว่าศีล ตานศีลภาวนาเนี่ย ตานศีลภาวนาเนี่ยนะ ศรัทธา เอา เอาศีลก่อน ศีล หรือว่าศีลกถานี่นะ กำว่าศีลนี่หมายถึงสัง หมายถึงสงบ เย็นเป็นปกติ นี่ ศีลนี่นะ หากใผมีศีลนี่จะสงบ แต่เย็นแต่เป็นปกติเนอะ บ่หน้านิ่วคิ้วขะโหมด บ่ได้หุนหันพลันแล่น บ่มีคติ บ่มีอันโมโหโทโส เปิ้นมีศีลประจำตัวเนาะ ก็คือสงบเย็นปกติกายวาจาด้วย ในที่สถาน ในกาลทุกเมื่อ ถ้าอยู่ที่ไหนก็ตามเนาะ เปิ้นจะสงบระงับ คนเฮาจะเป็นคนดี มีคุณค่า จะสวย จะงาม จะมีคนเคารพรักนับถือ ปูจา ก็จะต้องเป็นผู้ที่มีศีลเนอะ ศรัทธาเนอะ มีศีล ขาดศีลแล้วก็เป็นคนที่ดีบ่ได้นะ ถ้าขาดศีลเลยนะ จะมีคุณค่า จะสวย จะงามบ่ได้นะ ถ้าขาดศีลแล้ว อันนี้หมายถึงความว่า สวยงามตามธรรมะเนอะ สวยงามตามธรรมะ ที่มีคุณค่าดีงาม อย่างธรรมะนี่ อย่างธรรมะนะ ศรัทธาญาติโยม เนี่ย มีศีลเนี่ย ฉะนั้นทุกๆท่าน ทุกๆคน ควรขวนขวายรีบสร้างคุณงามความดีใส่ไว้ในตนเด้อ คุณงามความดีอันนี้นะ ใส่ไว้ในตน จงตั้ง ตนหื้อไว้หื้อชอบ ตั้งตนไว้ชอบ ประกอบกิจการงานอันเป็นบุญเป็นกุศลเด้อ มีความมุมานะ มีความขยันหมั่นเพียร แล้วก็มีความประหยัด เนี่ย ประหยัด เลิกคบหาแต่คนดี นักปราชญ์บัณฑิต ฮู้จักประมาณในการใช้จ่ายเนอะ เปิ้นว่าบ่ฟุ้งเฟ้อ บ่ก่อหนี้ ฮู้จักประกอบกรรมที่ดี ทำแต่ความดี เนี่ย ต่อไปข้อสำคัญ อย่าหื้อบาปความชั่วเกิดในใจ นี่ เกิดในใจ จงประคับประคองรักษา ใจไว้หื้อบริสุทธิ์ผุดผ่องอยู่เสมอตลอดไป นี่ แล้วเปิ้นก็ว่า สาธุชนผู้ปรารถนาความสุขในสุคติโลกสวรรค์ จงพยายามสร้างคุณงามความดีไว้หื้อมากนักที่สุด นี่ เต้าตี้จะสามารถทำได้ เช่นนี้ อันหวังตี้จะไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์นั้น ย่อมบ่ผิดหวังแน่นอน นี่ โอ้ อันนี้เป็นคติธรรมของท่านเจ้าคุณพระสุพรหมยานเถระดู ครูบาเจ้าพรหมาเนอะ พรหมจักโก วัดพระพุทธบาทตากผ้า พระอารามหลวง อำเภอป่าซาง ในตำบลมะกอกนะ ครูบาเจ้าพรหมานี่ เปิ้นอยู่ ปื้นเหง้าเก๊าฮากเปิ้นน่ะ ถามป้อหนานเจ้ยอ่ะ ป้อหนานเจ้ยเปิ้นฮู้ดี เปิ้นอยู่หั้นน่ะ อนุสรณ์สี่ครูบาเนาะ อนุสรณ์สถานน่ะ เปิ้นอยู่บ้านป่าแพงดู ครูบาเจ้าพรหมานี่นะ ปื้นเหง้าเก๊าฮากเปิ้นนี่ เปิ้นอยู่บ้านป่าแพงกองงามพุ้นนะ ป่าเบาะกองงามพุ้น โอ้ เปิ้นมีปี้น้องกั๋นหลายเนอะ แต่ว่าตี้โฮมกั๋นนี่เปิ้นมีอยู่สามตุ๊นน่ะ ครูบาเจ้าอินทจักรรักษานี่เป๋นปี้เก๊าเปิ้น เป๋นครูบาเก๊าเปิ้น บำเพ็ญบารมีธรรมอยู่ตี้วัดน้ำบ่อหลวงวนาราม สันป่าตองพี้นะ ครูบาอินทจักรรักษาเนี่ยนะ แล้วก็ตุ๊นตี้สองก็ครูบาเจ้าพรหมา พรหมจักโก ครูบาพระบาทตากผ้า ครูบาพรหมานะ เป๋นคนก๋างนะ คนตี้สอง แล้วน้องหล้า เปิ้นอยู่วัดพระธาตุดอยน้อย ครูบาคัมภีโร อันนี้เป๋นน้องหล้า อายุเปิ้น 60 ปี๋ก็แต่นะ เปิ้นละสังขารไปเนี่ย ครูบาคำนี่เปิ้นก็มีฮูปปั้นอยู่ตี้วิหารน้อยเนอะ เปิ้นหล่อเป๋นทองสำริดกั๋นนะ เปิ้นก็มากราบมาไหว้กั๋น อันนี้สามปี้น้องนี่เปิ้นเป๋นครูบาหมดเนาะ ครูบาคัมภีระนี่อยู่วัดพระธาตุดอยน้อย อำเภอดอยหล่อพี้นะ แล้วครูบาป้อเปิ้น บั้นปลายชีวิตเปิ้นมาสู่ร่มผ้ากาสาวพัสตร์ เป๋นตุ๊เจ้า เป๋นครูบาป้อเป็งโพธิโก เปิ้นอยู่วัดป่าหนองเจดีย์เนอะ ศรัทธา อยู่ตี้วัดหนองเจดีย์ ตำบลนครเจดีย์ อำเภอป่าซาง เปิ้นก็ละสังขารเหตี้หั้นนะ ก่อนนี่เปิ้นว่าวัดป่าหนองเจดีย์ หมู่นั้นเป๋นป่าหมดอะนะ ศรัทธาญาติโยม แล้วเปิ้นมาตั้งรกรากบ้านจองหอเฮิน สุดท้ายมาลูกศิษย์ของครูบาเจ้าพรหมมา อาจารย์สาธิต ครูบาศรีโนนเนี่ย เปิ้นก็มากึ๊ดมาสร้างโฮงยา โฮงยาหนองเจดีย์เอ้ย กันก่อนนะเนาะ เปิ้นว่านะ โฮงยา หรือเป็นโรงพยาบาลป่าซาง แล้วก็สร้างโฮงเฮนหื้อฮ่ำหื้อเฮนกัน โฮงเฮนวชิรป่าซาง โฮงเฮนธรรมสาธิตศึกษาเอ้ยกะ ก่อนนี้เปิ้นโดดร่มเมื่อก็ดู ตี้หั้นนะ โทกกว้างแหละ เปิ้นโดดร่มเมื่อนะ ตุ๊ลุงปิ๋นอ่าน้อย อ่าน้อยคือละอ่อนนะ ไปโตยปี้ดู ไปโตยปี้มาแอ่ว เปิ้นโดดร่ม ทหารมา เปิ้นมาโดดร่มก่อนนะ ตอนนั้นตุ๊ลุงเกิดแล้วเนาะ ฮู้คิงแล้วนะ แล้วก็เปิ้นมี เปิ้นมีงานลอยกระทงด้วยเนอะ ที่หนองเจดีย์นะ อาจารย์สาธิต ครูบาศรีโนน เปิ้นเอาดารามาปรากฏตัวก่อนนะ โอ้โห คนเนี่ยอย่างปอยโหลงอ่ะ โอ้ย เดินยี่ปิงนะ เปิ้นไปจัดงานกันเนี่ย วันลอยกระทง จนมีเพลงสัญลักษณ์ที่หนองเจดีย์ เพลงเปิ้นนำก่อน เอาวงโม่นแหละ อันนี้ก็คือความเป็นมาของครูบาเจ้าพรหมมา พรหมจักโกเนาะ เปิ้นได้ละสังขารไปหลายปีละ หลังจากเปิ้นละสังขารไปแล้ว ก็มีพระครูเวฬุวันพิทักษ์นะ หรือว่าอาจารย์เขื่อนคำ ท่านพระมหาเขื่อนคำ เปิ้นก็มาปิ๋นเจ้าอาวาสวัด พระพุทธบาทตากผ้า อาจารย์เขื่อนเปิ้นได้ละสังขารไปก็พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณอาจารย์ชวลิตอ่ะ พระพุทธบาทพิทักษ์เนาะ ฉะนั้นก็เป็นรอยอริยธรรม ที่คติธรรมที่ครูบาเจ้าพรหมมา พรหมจักโก เนาะ ที่อาจารย์พระครูศรีโนนเปิ้นได้เอามาใส่ในหนังสือรอยธรรมย่ำรอยครูนี่นะ ก็จบลงไป ศรัทธาญาติโยม เอาละ ต่อไปวันนี้ก็ ตุ๊ลุงจะได้ประกาศข่าวสารงานบุญก่อนก็ให้เนาะ ประกาศข่าวสารงานบุญ โอ้ ตะวานี่ ไปก็เหมือนไปเนอะ วานี่ไปฮู้ไปหัน เปิ้นนั้นมีงานปุ้น ตี้อัน ตี้ปุ้นน่ะ ตี้ดอยนางแก้วนะ ตี้เปิ้นอาบน้ำ เปิ้นว่าสรงน้ำพระเจ้าศรีสองเมือง ตี้ม่อนพระเจ้าศรีสองเมือง ก็มีครูบาอาจารย์ไปหลายนะ ศรัทธาคุนบ้านศรัทธาญาติโยมก็ไปกันนักกันหลาย ก็หันเปิ้นถ่ายมานี่ ท่านพระมหาสมชาติเปิ้นก็ออนไลน์ผ่านมา ก็พอเปิ้นถ่ายทอดด้วยเนาะ ก็มีนักมีหลาย ก็เมตตาบารมีธรรม หลวงพ่อพระครูนิวิฐศีลสังวร หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้า ครูบาดอยเขา ตังพี่ก็หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอดอยสะเก็ดก็ดี ครูบาแดง ตุ๊ลุงแดงเขา ครูบาศรีหมื่น โห หลายเด้อ ศรัทธา เปิ้นไปร่วมกันน่ะ ไอ้ตุ๊ลุงก็บ่จะได้ไป แล้วก็เฮาก็อยู่ตอนนี้ก็เหมือนไป ก็ได้หันหมดอ่ะ คุนบ้านก็มากันนักกันหลาย ก็ขออนุโมทนาบุญด้วยเด้อ ปีหน้าฟ้าใหม่ มีโอกาสก็ไปแอ่ว จะได้ไปโตยกันเนาะ แล้วก็แถมงานหนึ่งนะ ศรัทธา อันนี้ก็งานตานเตนน่ะเนาะ ตานเตนพรรษากันเด้อ ตี้วัด ตี้สะเมิงปุ้นเนาะ วัดสะเมิง หลังจากที่เฮาได้หล่อเตนพรรษากันแล้ว ที่วัดแม่ฮ่องไคร้ ตัวนั้นก็คุนนักคุนหลายเนาะ อันนั้นนี่มากันหลายแต๊กัน ตึงว่าภายนอกภายใน มากันมากโปงโหลงหลาย หล่อกันปิ๋นตี้เรียบร้อยแล้วเนาะ เฮาก็จะเอาไปตานกัน แล้วก็ดูเหมือนว่าท่านพระครูสังวรศีลาภิรักษ์โตยเนอะ ที่เปิ้นทำเตน จะได้เอาไปตาน ถ้าตานตี้เดียว แต่เปิ้นมาเก้าวัดโตยกันน่ะ อย่างเหมือนกู้เตื้อนะ เหมือนกู้ปี ปีแล้วไปนครพนมปุ้นเนาะ ไปหลายวัดหลายวาอยู่ ปีแล้วก็ท่องเที่ยว ปีนี้นี่ก็วันที่ 20 เนอะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย วันที่ 20 กรกฎา วันนี้วันที่ 12 แล้ว 7-8 วันละกาเนาะ โห แถมหลายวันอยู่กะ ฉะนั้นก็ศรัทธาญาติโยมก็ปากัน เกมคอบเกมโค เกมคุน เกมรถเกมลา อันนี้ อาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรม เปิ้นก็บอกว่าไม่จำกัดรถนะ ใผจะไปกี่คัน กี่คันก็บ่ว่ากัน ไปตังไกลบ่ได้ เฮาก็ไปตังใกล้เนี่ยนะ ก็บ่ใจ้ว่าไกลสักตะฮือ แต่ว่าหนตางก็ขึ้นห้วยลงดอยเหมือนกันเนอะ จะขึ้นห้วยลงดอยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็ศรัทธาญาติโยม ก็เกมเนี่ย เกมโตกัน เก้าวัดโตยกันเนี่ย ที่เปิ้นจะมา ความจริงนี่ก็ วัดหยังหยังเนี่ย นั่นอาจารย์พระครูชลธารพิทักษ์เปิ้นก็ประกาศไปแล้ว ท่านมหาสมชาติก็ประกาศไป ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมก็ประกาศไป ก็คงจะหลายเนอะ ศรัทธา คุนจะไปกันหลาย เพราะมันใกล้เนาะ เฮาก็เกมซองไว้เก้าซองนะโลมเนอะ เอา 10 ซองก็ได้ เผื่อผิดพลาด ใส่ไปตามแต่เจตนาเฮาเนาะ ไปบริจาคหน้างานก็ได้เนอะ ศรัทธาเนอะ เปิ้นจะแป๋งตุ้นกล้วยไว้ 9 ตุ้น 10 ตุ้นนะ ไปปัก ปัก ปักไปตี้หั้น อันนี้ก็คือไปโลมตาน ปิ๋นปีที่ 18 แล้วเองกันเนาะ ไปตี้ไหนพ่อง สังพ่อง วัดไหนพ่องนะ อาจารย์ท่านพระครูชลธารพิทักษ์เปิ้นก็ตึงบอกไว้แล้วลอ บอกไว้แล้วเนาะ อันนี้ก็เป๋นข่าวสารงานบุญวันที่ 20 เนอะ จากหั้นไปก็วันที่ 13 14 15 หลังวันแม่วันเนอะ สิงหาปุ้นนะ เดือนหน้าก็ 13 14 15 นี่ก็คณะของเฮาคลื่นสีขาว บ่ใจ้คลื่นสีขาวก็ตาม เฮาก็จะไปกันปุ้น ตี้จังหวัดกาญจนบุรีปุ้นเนอะ อันนี้ไก๋หน่อยนะ จะไป 3 คืนกันเนาะ ตึงไปตึงมานะ เป๋น 3 คืนเลยเนาะ แล้วก็เกมเนอะ เกมโตเนอะ อันนี้ไปไก๋หน่อย จำกัดรถ 30 คันตู้นี่นะ ก็แจ้งบอกเอิ้นศรัทธาญาติโยมได้ฟังกันเด้อ ปากั๋นบอกเอิ้นเจิญจวนไปนะ เกมปัจจัยไป เอาสตางค์ไปหมอกปอสมควร สร้อยหย้องนำดอกไปโลมเนอะ เป๋นสร้อยเป๋นหย้องนำเอาไป เป๋นตู้ทองเคลื่อนที่นั่นนะ มันล่อหูล่อต๋าไว้เนาะ เอาละ ต๋อนนี้ไปตุ๊ลุงก็จะประกาศ ก็อันตั๊กตังหลายตี้เปิ้นส่งมาก่อนเนาะ ศรัทธาญาติโยม ตั๊กตังหลายแล้วก็จะเปิดสายหน้าไมค์ศรัทธาหื้อได้ฟังกั๋นเนาะ กลุ่มคลื่นสีขาว 153 แล้วก็ชมรมสกาย 74 โตย นะ ก็ตั๊กมาตังหลาย แล้วก็โยมยุพิน หอมมาลา ปี้น้อยนี่ก็ฟังจากบ้านแม่โยก ก็ชัดเจนดี เอิ้นไปตางยายซิวโตยเนอะ ยายซิวฟังอยู่ ยายซิวตางแม่โยกนะ แล้วก็มีกลุ่มเทพารักษ์ 21 โตยเนอะ ก็ฟังอยู่ ยงยุทธ มณีวัน อันนี้เปิ้นอยู่บ่อแฮ้วลำปางมาแล้ว ไหว้สาครับตุ๊ลุงฟังอยู่เนอะครับ อ้อ ยินดีเนอะ ก็ฟังอยู่ อุ้ยสาวคุ้มตะวัน อันนี้อยู่เมืองวะปุ้นนะ อุ้ยสาวคุ้มตะวันนี่ก็ฟังตลอด โอ้ จ้างซอมาเนอะวันนี้นะ แม่สายพิน กัลยา ตุงสาร ดอนใจปุ้นนะ ก็เดี๋ยวมาซอสักบทเนอะ สาธุเจ้าตุ๊ลุงฟังอยู่เนอะเจ้า นี่ แม่ครูธัญญา ทองอิ่ม นี่ก็แม่ครูจาก กศน. อันนี้ผู้นำบุญเหมือนกันเนอะ ไปกิ๋นไปตานตี้ไหนก็ไป ตานตี้นี่ก็ถ้าจะไปอยู่ อาจารย์พระครูโสภณปริยัติก็ถ้าจะไปอยู่เนอะ ต้านอาจ๋ารย์เฮานะ แม่ครูธัญญา กศน. แล้วก็แม่หลวงสายฝน จันทร์กุณะ นี่ อันนี้อยู่หล่ายปิงหนองผาขาว ก็ฟังตลอดนี่นะ ศรัทธา แล้วก็อันนี้ปี้น้องจากปุ้นดอยน้อยพัฒนาหนองหารสันทราย ก็ฟังอยู่ ได้ฟังกั๋นอยู่นี่นะ สาวยองลำพูน นี่ ฟังอยู่ โอ้ บุญส่งจากลำปาง ไหว้สานะครับเนอะ ไหว้สา ไหว้สา นิกรชายน้อย อันนี้หนองล่อง 1 ฟังอยู่เนอะครับ เป๋นก๋ำลังใจ๋นิกรเลยเนอะ นิกรนี่ก็ โธ่ ก่อนนี่ก็เปิ้นมีรถโฟร์วีลอยู่ ตุ๊ลุงจะไป ตี้หั้นตี้นี่ เปิ้นเอารถมาฮับเนาะ กับป้าสวยนี่ ไปกั๋นไป ไปเมือง พวกเจียงแสน เจียงฮาย อันนี้ก็เป๋นโชเฟอร์สารถีขับรถไปส่งตุ๊ลุง แม่แดงอำพรจากแดนดอกไม้ ปุ้นจอมตองฟังอยู่เนอะเจ้า บรรจง กันทวงศ์ อันนี้ปี้อ้ายไตโหอยู่ปุ้น อยู่อันน้ำดิบเหนือ ฟังตุ๊ลุงอยู่เนอะ นี่ มีสาระดีเอโล แล้วก็มี โอ้ อันนี้ท่านพระครูสุจินทร์ธรรมานุวัฒน์ ตุ๊ปี้ชาเนอะ เจ้าคณะตำบลโมงน้อย เจ้าอาวาสวัดป่าตาล ไหว้สานะครับเนอะ ตุ๊ลุงดีใจ๋ ถ้าว่าครูบาอาจ๋ารย์ได้ ตั๊กมาก้า โทรมาก้านะ โอ้ ม่วนอกม่วนใจ๋ เปิ้นก็ฟัง นี่โยมกนกพิชชัย นานาพันธ์ จากเมืองฝางเนอะ ห้วยงูใน ฟังอยู่เนอะ นี่ ปี้น้องเมืองฝาง โอ้ แก่เก่ามาแล้ว ป้อหลวงเสี่ยว บ่ใจ้ อัน โอ้ แม่นเนาะ ป้อหลวงอันสุเมธ นะ อินตะแก้ว ปุ้น เปิ้นอยู่อันสันกำแพงปุ้นเด้อนี่นะ เจริญปอนป้อหลวงเด้อ แม่สิรินทิพย์ บุญเลิศ อ้าว จบปอดี สายก็หลูเข้ามาติ๊กๆ โหลดเปิดสายเลยนะ 089 955 6506 อ้าว สายแรก เจริญ ครับ โอ้ วันนี้มาเป็นสายแรกหลวงพ่อ โอ้ หลับปิ้นเลยอาจารย์ เย็นดีอากาศ ที่นี่ฝนตกสุยๆ เหมือนกันอะ ครับ ไหว้สาครับ ชัดเจนเนาะ ครับผม ไหว้สาครับ อ๋อ หลวงพ่อกิตเปิ้นมาแฮกหมานแล้ว เจริญปอน เจ้า ไหว้สาเจ้า พระพุทธเจ้าทำนายไว้ล่วงหน้า ว่าครูบาตุ๊เจ้าจะเอาเม ก็เป็นมารศาสนาปาสูญเส จะเอาเมยังบ่สิ้นเหตุผลเจ้า ศาส นาพุทธเฮาเป็นหยังหา ข่าววัดวาดัง ข่าววัดวาดังๆ ยังมีอยู่ ไผบ่พอที่มีจักเล่าสู่ ที่หันอยู่ตุ๊เจ้า 19 รูป 18 วัดแล้วนะ ณ ตอนนี้ ยังจะมีตวยมาแถมเน้อเจ้า เป็นพระเทพพระครู ของป้อเฒ่า เป็นหยังเจ้าเมืองไทยเป็นได้กา ดีบ่ฮู้จักมีเต้าใดหา ศาสนาจะเสื่อมหรืออย่างไร พระผู้ใหญ่เจ้าคุณสึกกันไป จักเยียะใดกันเจ้าเฮาเจ้าคุณ อันที่บ่ฮู้ จักนรกอบายกา เข้าไปจูไปถึงในวัดวา เพราะสีกาเข้าไป เจาะเข้าไปรอหลวงพ่อเจ้า เจ้าเขาย่องว่าละกำ กำว่าเข้าไปจูนะเจ้า ภาษาไทยว่าเข้าไปถึงที่นะเจ้า เจ้า เจริญปอน พระเจ้าเจ้าคุ ณ แม่พิมพ์ป่าแดดเนาะ ชัดเจนดี สาธุ โอ้ย พระเจ้า โอ้ ป้อหนานประเสริฐ นาน้อย นาแดง ฝนตกน้ำท่วมเหรอ เอ้ย จ๋าครับ ฝนตกขนาดนักเลยลุงเอ้ย น้ำนองรถเย็นอยู่ โอ้ เป๋นกำลังใจกันเนอะ ก็บ้านใกล้น้ำนี่ครับ เอ้ย อย่างชัดเจนเนี่ยลุงเนี่ย ชัดเจนดีเนาะ ที่คำว่าครับ ความรู้ม่วนมีสาระประโยชน์ทั้งหลายครับ ฟังง่ายจำง่ายครับ เอ้ย พี่น้องบ้านไกล ขอบคุณป้อหนาน กำลังใจลุงนะครับ ได้ขอลุงอยู่ดีมีสุขต่อไปนะครับ สาธุ หลานก็ต่อไปหาสาไปบุญเนตรลุง จะมานับผลครับ เจริญปอน ป้อหนานเนาะ อุ้ยหนานเฮา อุ้ยหนาน เจริญปอน เจ้า กราบไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง มาแล้ว ตุ๊ลุง เอาให้หน่อยดิ เออ เอาให้หน่อยล่ะเจ้าเนาะ เดี๋ยวสายใหม่จะเข้านะ เอา เจ้า เลย เอาเลย พี่หยัง เอาเลย ลูกเต้ายิงจาย สมัยน้อเจ้า มาฟังกำคนเฒ่า เจ้นปู่ย่าตายาย แม่ยิงแอ่วหาป้อจาย มีทั่วเมืองทั่วบ้าน อะหยังมาย่านสมัยเทคโนโลยี บ่เจื้อคนดี ขอไปเตอะเจ้า ป้อจายกินเหล้า แม่ยิงกินเบียร์ แม่ยิงเอาเมีย ป้อจายบ่หูใส่บ่าจี สมัยเดี๋ยวนี้ www.com แต่งตัวเป็นหอม ย้อมผมแดงกลาง ๆ บ่าลางปล่อยลาง นุ่งเตี่ยวลุ่มสะดือ พกโทรศัพท์มือถือ นุ่งน้อยห่มน้อย แต่งตัวบ่เรียบร้อยเนาะพี่น้องคนฟัง เปิ้นว่าหนองวังจะกลายเป็นหาดตื้น น้ำไหลตั้งปื๊น บ่าหินมัน จะฟู่ ลูกเป็นศัตรู กลัวเขียดน้อย ข้าถึงหมองต่ำก้อย บ้านเมืองฮ้อนไหม้เต็มที ปอกกะนอตุ๊ลุงเนาะ ขอบคุณเด้อ เจ้า จะว่าไปนักขันพระอาจารย์ ก็เปิ้นรำคาญแม่สายพินตรงซานเจ้า ขอบคุณนะเจ้า สาธุ สาธุ เจ้า ขอบคุณเจ้า นำธรรม คำสอนเจ้า จ้างซอประจำคืนเอาวะ เจริญปอน กราบไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง วันนี้ก็มีบุญสามวันเด้อ ตื่นขึ้นมาได้ยังได้มีลมหายใจอยู่ แม่สุเกี้ยวศิลาพรสิทธิอะ บ้านห้องละปูนนะเจ้าตุ๊ลุง ได้ไหว้พระฟังธรรมกับตุ๊ลุงตั้งเมื่อแต่เจ้ามาแล้วเด้อ วันนี้เหมือนยกวัดมาตี้บ้านนะเจ้าตุ๊ลุงเจ้า ยินดีเนอะ เจ้ากราบไหว้สานะเจ้าตุ๊ลุง แม่สายพินเปิ้นกลับมาซอแล้วเนาะเจ้า ซอแล้ว เจ้า กราบไหว้สาเจ้าตุ๊ลุงเจ้า สาธุ สาธุ เจ้าตุ๊ลุง โอ้ เดี๋ยว เจริญปอน เจ้า ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง แม่ไปฟังอยู่นะเจ้า แม่สาบสามโมงเนาะ เจ้า ได้ยินอยู่นะ ชัดเจนเนาะ น้องอันนี้ได้ยินเจ้า เจ้า ชัดเจนอยู่ จ้ะ ยินดีนะ โอ้ย อุ้ยเนอะ ฟังคือลุงกับ โอ้ น่าไหว้สานะเจ้า ที่กำลังใจตุ๊ลุงเจ้า อยู่กันเนาะ 089 955 6506 เจริญปอน ไหว้สาตุ๊ลุง โอ้ แม่บุญศรี สร้างเลนเนาะ เจ้า โอ้ย อัน มันม่วนอกม่วนใจที่ว่า ครูบาอาจารย์เปิ้นเล่ามาทั้งเรื่องธรรมะ แต่ที่วัน ยังไม่น้อยเปิ้นว่า อันนั้นหมดเนาะ หมดละ หมด ละ เฮามันนับแล้ว เฮาเอาธรรมะเนาะ เอาธรรมะดีกว่า อ่ะ เฮาเอาธรรมะ เอาศีลธรรม เฮาบ่ว่าเปิ้นแล้ว แต่เปิ้นบ่ว่านั่นเนาะ สูง เปิ้นก็เป็นคุณเด้ เฮาบ่ว่า เฮาธรรมะ เอาธรรมะ เอาเนาะ เอาศาสนา เอา ชัดเจนดีเนาะ แม่นเจ้า เจ้า เจ้า สาธุ ไหว้สา โอ้โห คิดสิ่งนั้น คืนสีขาว เฮาบ่ต้องไปคิดหยังนักหลายเนาะ นั่นแหละ แม่นเนาะ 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 เอาธรรมะ เอาศีลธรรม เจ้า สาธุ ไหว้สา เจ้า วันนั้นก็อันป้อดุลเขาก็ไปดูว่าเนาะ ป้อดุลปฏิคำกับพี่น้องต้องไฟดอยแดน เปิ้นไปอันว่าเมืองอัน ดอยนางแก้วเนาะ เจริญปอน ครับ ปกิณกะ แม่นแล้ว หายหน้าหายตาไปเมินนี่ ฟังอยู่เนี่ย อันน่ะ ฟังกันอยู่ เมินนาเกกันเนี่ย มันได้มา โทรมาแล้ว นะกะ สบายดีเนาะ ตามอัตภาพนะกะ ชัดเจนนี่บ่ พอฟังกัน 104 เนาะ 104 ชัดเจนดีให้ โอ้ ดีกะ ดีกะ ยินดีนักๆ เน้อ ที่โทรมานะ โทรมาพร้อมกันเน้อ ครับผม วันนี้จำเสียงได้อยู่เนอะ ครับผม สาธุ ขอบคุณ จำได้อยู่เนอะ ได้กะ อ้าว อันนี้ก็ขอบคุณเนาะ ลือหลงเขาล้อ เกิดรถแตนเน้อ เจริญปอน กราบไหว้สา กราบไหว้สา ฮ่าน มาแล้ว สายบุญเหมาแล้ว เขามากะ ผมมาได้ยังไง วันนี้มันสัพเพเหระอย่าเนาะ มีตึงจั่งซอ มีตึงกำยอง วรรณกรรม อย่ามาว่า ฟังมีตึงตุ๊ลุงยกวัดมาบ้านเลย ประทับใจดีจะตายเนาะ ได้ฟังแล้วมันก็ม่วนอกม่วนใจอะ อาหารใจ ได้กินแล้วนะ แม่น อาหารตาเนี่ยก็ผ่อสิ่งที่มันดีๆ เก็บของงามๆนะ พอความคิดความหวังความสร้างของตัวเก่านะกับตุ๊ลุงเนาะ ครับ ว่า เฮาสร้างดีขนาดไหน เฮาไปได้ถึงขนาดไหนเนาะ มองตัวเก่าก่อน แล้วก็ไปผ่อคนอื่นมาลูน เดี๋ยวไปติเพิ่นเสียก่อน มันมา โอ้โห ได้ติมันมาลำบากนะเนาะ ครับ ตุ๊ลุง ครับ อัน มันบ่มีลายของแม่น้อยกาดนัดนะ แล้วที่แม่น้อยกาดนัดฮับเป็นเจ้าภาพกำแพง เพิ่นติดป้ายแบนเนอร์ แล้วตุ๊ลุงก็ออกตังค์ให้ก่อนละ 1 ห้อง 3,500 อ๋อ เปิ้น แล้วก็มีพ่อน้อยหวิน แม่ครูทองพัน บ้านในกะตลาดใหญ่ ที่มันมีลาย พ่อนิพนธ์ แม่สำรวย บ้านประสักยาวแม่ปูคาเนี่ย เพิ่นมาทานตลอด แล้วก็มีลายละส่ง ส่งบ่ได้ไปเดี๋ยวน่ะ โอ้ ก็ตุ๊ลุงเหมาหมดนะกะ ส่งบ่ได้ก็เขาติดป้าย เพิ่นก็ติดป้าย ฟรีด้วยเนาะ ฟรีๆ อ่ะ ฟรีๆ เป็นอย่าง คนทับลงเป็นอย่าง ขอบคุณนะ คือไว้ เมื่อใดก็ ก็บอกปูนแล้วแม่น้อยก็คง เพิ่นก็อู้กันไปแล้วเนาะ แต่มันบอกกับแปลงไปแล้วได้เป็นปีแล้วเลยนะ ติดป้ายถวายอ่ะ ไล่ถ่ายรูปสถานที่ไกลๆเนาะ ขอบคุณไปยังร้านขายอาหารสัตว์ปากประตูกาด นั่นคือ คุณสุทัศน์ เด่นสถาพร ฮับเป็นเจ้าภาพ ประตูม้วน หนึ่งม้วน ที่โฮงเก็บของ 12,000 ใกล้กันแน่เนาะ อ้าว เวลาจบพอดีหลวงพ่อ ครับ ครับ พอละครับ ตีก่อนเนาะ ขอบคุณมากครับ ไหว้พระครับ โอ้ ขอโทษที่เพิ่นโทรมากำลูนเน้อ ตุ๊ลุงบ่สามารถรับได้แล้ว เดี๋ยวฟังอาจารย์นิพนธ์ต่อเนอะ เสียงธรรมจากวัดจันทร์ต่อเลย จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ